Hello, sakantian good afternoon, ripengrang da·o chade. Ni ratmaniming, au maniming de photo ka·na i·bengjok. Nakim ya, jongba. Jong. Biba awiming photo ka·na i·beng abide, aming isem semaya ya. Mai cha·ni cha·na. Itu meeting. Ha? Apa cha·na? Meeting. Kira adha kilometer ong·dongkala tisa re·e katna nanga mo jong. Tahu re·angja chisa da. Sepang ya, sepang ya. Sepang. Au karangko ni misoko chamane da·o teksa kai ruata soro mo. Bang, kan? Di cha·ni cha·engana. Yo, kagen na. Comedy video tarima tarichatala. Aganto. Tarita. Dek chak si babra. Tarima taricha comedy dala. Reels video. No. Sa. Mikkangni tari mikkangni. Sa dalba reels video tariya. Chingni pagechi i·angbo ni na·skode mo jong. Ia ga sing·ba? Mikkangni tarima? Mikkangni tarirotaya. Chingmang kal·gabarang dalde daode kal·na i·bajengaro maikian. Mandan dongjenga kal·naba. Bunga ramram tarirotayan kata. Hara tore kal·chipatayan mo jong. Kal·ma kal·chipatayan tini i·bo. Ada kal·chipatayan. Kal·chongtayanma. Kangkaman plan. Patchua. Pe mo check layan. Nakimanade, ya, dolong ro sking hasla. Iba tokingha. Ki·sangchiba. Ki·sangchiba, ki·sangchi. Kari saya tak usah. Bak ada uja. Ja·chisaro sa bikeko ra·baja dalde. Bike ra·baja. Ja·chi. Bike namjaha. Ropan dakemi jongde, kau bisau ni nikinglo mana song. Angni kimisabide. Chichi ai. Put tahu ya, pantisko pilingha, dalba pilingjo. Tahu na nang·mungbide. Aru miliaba milia, filmba kal·ata chade paningsaba mo. Kal·ata kanba? Ka·jesa mo. Chingni film kal·akon na·skode, ching pagechi i·angbo. Maike donachim ching page Yan pura. Chi school ya. Ainam Marak Ainamni donaba? Ainam Marak Ainamni dona ching pagechi i·angbo. Ai use school kede. Chingni. Bye bye, bye bye dakataba.